Ripengrang, da·alba angni idea-ko ra·batai mo. Anda kumna o jol jol on·atengen. Unigimin na·songba da·o nibo mo, da·alni date de batena 20, ja 3, 2026 mo ripeng. Unigimin anga da·alo hit number-ko nai nok mo. Jol jol anga hit number-ko nate nok, batena 14, 45, no, 95 mo, 95. Unigimin the double pole. Double pole. Uni 98, 89, 58, 85 mo. Ripeng, unigimin da·alni idea de ian na·songna hit number-oni bade mo. Unigimin normal number dake on·gen mo. Unigimin normal number de batena maiba si kode siatcha mo. Unigimin normal number de 59, ian 95 mo, ian 95 achim. Dei maiko echi bara ra·bata mo. Unigimin ripengrang, da·alba na·song an·tangtang idea baksa melete kal·bo mo, jekode nambate idea man·na gita mo. Unigimin da·o house ending, special house ending on·ataina mo. House ending-ara bata kona house ending de inon 9-mung 5-ko ra·bara ne, ripengrang, ianon house ending ne. Iakon na·song house ending-ba kal·bo ne mai. Unigimin ripengrang, da·alba badia house ending, uniko badiako kal·batna nangengana. House ending kal·batna nangode na·song house ending kal·batna nangode ia 5-kon kal·batbo ne. 5-kon ending-o kal·genma, house-o kal·genma, ia 5-kon na·song kal·batbo ne, ripengrang. Unigimin ian hit number, extra normal number de ian 59, 95 ong·a. Unigimin na·songba an·tangtang idea baksa melete kal·bo mo. Dakgimin gitalgipa ong·achimode like aro subscribe, share ka·na gualpanabe ripengrang, na·songba bell icon-ko sikdepe donpabo mo, jekode angni gital gital video upload ka·arangko niksona man·na gita mo. Sakantikon mitela.